Kɔc tɔ̈ barlaman yic, a'ada fi hukuma wilaya ta Jonglei. Kɔc tɔ̈ hukuma Jonglei. Abana al-kubar, umana al-mujud fi wilaya Jonglei. Närkuɔn dït ku diäär dït cï bɛ̈n. Wajak. Wallahi ya akhi, intum, yani, leila zatu, yani, stagrabna at-tanzim wa nizam. Piɔ̈u miɛt arëët juɛ̈r cï wek juiir munasaba duɔ̈n. Nahna nashkur lajna al-hudur, nazam al-baramij. Lajna e loi kän jal leec arëët. Wa nashkur bi sifa al-khasa ahlana fi Medina Bor. Kɔc rin ke Bor aya ka tɔ̈u tueŋ. Fa'alan, waqit nagul Bor, ma'na nashuf abuna wa kabirna Abel Alier. Na ya jam Bor, ke Abel Alier ke bɔ̈ në nom. Ashan kida intum nas munazamin fi Junub Sudan. Ashan kida we kɔc Abel, we cï röt, we röt juiir apiath. Ana mabsut ashan ahdar haza ihtifal. Ɣɛn mit piɔ̈u bɛ̈n ihtifal duɔ̈n yic. Ana jit ma akui Majal, ana ihtifal leila ta nasaib hagana. Ana bɔ̈ wan raan cadi gen, wei di uche ya. Wa haja jamila jiddan, li'annu ayyi haja bita'allaq li shabab banat ta Junub Sudan, ashan ya'malu munazama, ashan yagdar yashtagal fiha wa yantij fiha, da ahsan haja. Ke piath arëët bï nyïïr Jumhuriyat Junub Sudan bï run mulul wai muassasa. Wa nahna nashajja wa nad'am haza al-baramij. Ku ka buk kuɔny, abuk kuɔny munazama duɔ̈n cak looi, muassasa duɔ̈n cak looi bï riɛl. Li'anna bishajja shabab fi madaris, fi jamaat, fi manatiq mukhtalifa. Wai shabab ziyada igo kuɔny, thukul yic, jamaat, ku anshita gagaret. Wa labis al-zin al-kwais lil banat bita Medina Bor. Ashan bï acieŋ yemën nyïïr ke Bor, bï cieŋ zai piath arëët. Ashan kida ya jamaa, waqit ma yit'arras fi Bor, bagar katir ma jai sakit. Li'annu nas munazamin, wa nas yani arfin yisawwu fi shunu da. Yemën ye we röt thiaak, ye we nyïïr kuɔ̈n thiaak weŋ juëc. Yen ke we ye nizam, barat nizam wala. Nagul banat Bor mabruk, wa nagul nas munazam fakar kullu, nagul mabruk. Nyïïr Bor acak we mabruk. Chang cheke, chang ku cheke, ku chitak. E lon piath. Ana baji maakum fi kullu khatwatkum wa kullu baramijkum. Ɣɛn bï kony we, këriëëc ëbɛ̈n bak looi. Ana mabsut al-yom ashan nasharraf wa nakun mawjud fi Medina Bor. Ɣɛn mit piɔ̈u ba bɛ̈n këduɔ̈n yic ke loi kɔc Bor. Wa na'lan iftitah ta al-munazama al-mawjud bita shabab fi Medina Bor. Ekënë muassasa duɔ̈n aca liep thok officially. Wa nagul mabruk li kulli shabab fi Junub Sudan. Ku ye mabruk ya de tënë we ku tënë kɔc kedhie shabab fi Junub Sudan. Li'annu yom minkum yamshi kullu manatiq fi Junub. Abï jɔɔk tënë we ku abï laar manatiq kɔ̈k. Li'annu babga mahad fanni le taalim wa le kullu tadrib ayad mukhtalifa fi Junub. Abï ya thukul yen kɔc ye piɔ̈ɔ̈c kä ke fanniya le Junub Sudan kullu. Wa nahna maakum. Wok aa tɔ̈ wo wek. Wa nahna insha Allah naji maakum. Wok aa bï kony we. Shukran jazilan. Shukran. We jal leec arëët. Jale ko. Shukran jazilan. Shukran jazilan.